Туэ Гербер сизьым воршудъёсын герӟаськоз. Соин Узей-Тукля гуртысь кибашлыослэн юртысьтыз ӧнерчиос нырысь ик соослэсь пусъёссэс кылдытӥзы. Та пусъетъёс ваньмыз ик соос луозы сцена сьӧрын, соослэн ӝуждалазы луоз 7 метра ӝуждала. Сыӵе событие, оформление луоз. Ну и отын, конечно, уллапалаз 3 метра ӝуждалаен луоз Гербер сяськаосын сыӵе суредам ситъёс, со Гербер сяськаос именно, кызьы шуом, чильпам. Сизьым воршудъёс пӧлысь тужгес кужмоез но валтӥсез — Тукля. Чапак солэн образэзъя дӥсь вуре Светлана Горбушина. Усточи та уж борды басьтӥськеменыз аслыз но трос выльзэ усьтӥз. Азьвыл ик утчаськоно но бугыръяськоно луиз. Огкылэ вуизы дэремез, калмез удмуртъёслэн дӥсьсылы укшатыса вурыны. Геннадий Евгеньевич Сидоров милемлы эскиз тани лэсьтӥз, Наташа тани. И ми со эскизъя уже малпаськыса вуриськом, малпаськем коллективен визь ваймы. Споръяськыса. К единому мнению приходили. Тужгес но споръяськон мар пумысен вал? По модели, по цветовому решению. Воршуд образлэн дӥсез огъя пӧртэм арбериослэсь кылдоз. Нимысьтыз саклык кускертонлы. Таиз кускертонлы сӥньысъёс милям воршуд Туклямылы. Соин татын тросгес кутӥм гордзэ, малпаммыя, горд, вож мед буёлъёс луозы. Чебер дэремлы кускертон. Со мед луоз яркыт. Удмурт дӥськутын самой яркыт кинь соосыз вал буёлъёсын, со кускертонъёс. Али мон кылиз кирто кускертонэн, азьло кускертонтэк дӥськут уг дӥсяло вал. Нош та вӧзы ватсаськоз на айшон, сюлык но уксё тӥрлык. Тазьы кылдоз Тукля воршудлэн образэз. Герберлэсь пуштроссэ узырмытон вылысь Геннадий Сидоров интерактив амалъя адӟытон радъяны дасяське. «Сидор куа» — озьы нимаськоз ужъёсыныз возьматонэз. Берло ужъёсме мон васькытӥ гуртысь мастерскойысьтым, татчы каллен соосты люканы кутскисько ини. Кыӵегес син азьын пуксёз быдэс композиция, мыным адӟыны кулэ ваньзэ: кудӥз мыноз, кудӥз уз, кудзэ нуоно, кудзэ ӧвӧл. Нош таиз Пекшур гурт вӧзысь луд. Чапак татын быдэс элькунысь куноосты пумиталозы. Василий Тратканов луд вӧсь ортчытӥсьёс пӧлысь одӥгез луоз. Мон Эльмаш утись. Мон куарето Вылӥ Инмарлы. Чебишуись лыктоз Тукля Мудор утись. Со куаретоз Кылчинлы. Вот Высарась лыктоз Тукля утись тоже. Со куаретоз Инкуазьлы. Вот и куинь кузя куаретом. Элькун Герберын радъяськозы кӧня ке площадкаос. Куноосты возьмалозы эктон лудын, усточи карын, жингрес возьвылын, шудон азбарын. Пуштросэзъя праздник туж узыр луыны кулэ, оскыто кузёос. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.